Assalamualaikum. Halo guys, saya Nur Hidayat. Guys, hari ini kita buat konten prank taksi online lagi ya, guys. Dan saya sudah ada di tempat tujuan dan saya ingin jemput penumpangnya, guys. Jangan lupa ikuti video aku terus ya, guys. Dan kasih saran-saran, komentar-komentar yang positif ya, supaya channel saya bisa berkembang dan saya bisa menghibur teman-teman yang ada di rumah dan lagi nonton. Oke guys, makasih. Adakah? Ada sayang, ada sayang. Halo? Halo, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Ya, saya dari Grab, Kak. Saya sudah ada depan gereja. Oh iya. DD berapa ki? Iya, sesuai anu ji, Kak. Di situ. Plat mana ki? Mobil putih, Kak, mobil putih. B 1700 TTL. Asik sekali, coy. Iya, iya. Nungguin ya. Iya. Makasih, Kak. Silakan, Mbak. Oh, iya. Sesuai titik ya, Mbak? Iya. Oh, kerja ki di dalam? Iya, di dalam. Kemarin juga ada customerku dari dalam. Siapa? Pegawai dalam juga. Di mana, Kak? Maksudnya bagian apa dia? Nda kutahu juga, nda kutanya-tanya ki, Kak. Iya. Tapi pegawai juga di dalam. Iya. Mundur-mundur ki sedikit, Kak. Mundur-mundur ki sedikit. Iya, kelewatan ki cantikta. Lama mi ki Grab kah ini? Iya. Lama mi ki? 2 minggu mi, Kak. Iya. Sering di situ ka depan nongkrong. Jadi kalau ada orderan di Balai Kota, biasa saya dapat ki, Kak. Oh. Iya. Banyak ji temanku Grab, tapi begitu mi, jarang ka dapat ki. Iya. Di situ ka nongkrong saya, Kak. Kantor pos toh. Jadi dekat ki, cepat ki dapat kalau orang-orang Balai Kota. Oh, iya. Iya. Kita tahu ji apa bedanya kita sama lampu merah, Kak? Apa? Lampu merah kan pasti berhenti, apalagi kalau kulihat ki, pasti berhenti ka. Pale. Bayangin. Bilang pelakor. Oh, terus siapa tahu sudah mi ki menikah. Iya. Oh, no. Nanti gombal-gombal. Kayak kita, orang dapat penumpang kayak kita. Maksudnya? Iya. Pernah ka lihat ki. Pernah ka lihat ki. Di mana di? Saya? Iye, pernah ka lihat ki. Oh, saya ingat mi. Selalu ki ada dalam mimpi-mimpiku. Gombal-gombal terus. Iya. Nanti salah paham ki. Betul memang. Kayak sejarah kalau dilihat ki, yang harus diperjuangkan. Beruntung itu pacarta. Dari pacarku. Oh. Oh. Terus, Kak, jadi begitu mi. Ai. Jadi ndak mempan mi gombalan, tapi gimana mi? Oh, begitu. Ai, laki-laki bodoh itu yang tinggalkan ki. Cewek cantik begini, gue sia-siakan ki. Coba kalau sama saya. Ih, ada cerita masa lalu. Ini mi cowok begini sekarang, zaman sekarang, banyak sekali bicaranya. Kartu apa tadi kita pakai itu, Kak? Ya? Apa kita pakai? Nomor apa kita pakai tadi itu? Ini Telkomsel, tapi baru ka juga ganti nomor toh. Oh, Telkom. Saya Banyak kublokir orang. Oh, gitu, Kak. Saya kartu Tri, Kak. Siapa tahu mau ki kasih jadi satu kartu, Kak. Kartu keluarga. Ih, malas ka deh. Kita tahu ji bedanya jam sama kita? Iya. Tidak. Bedanya jam sama kita. Kalau jam itu cuma waktu ji, Kak. Kalau kita kesayangan. Ih, iya, orang bilang kesayangan. Ka baru ki ketemu dia di Grab. Ih. Tapi sering kayak ada dalam mimpi-mimpiku. Makanya saya bilang, "Di mana saya pernah lihat ini Kakak e?" Oh. Mungkin pas event kita lihat ka, ka di mana-mana ka ada. Iya. Iya, kayak seperti itu mi. Iya. Ada tangga di rumahta? Tangga? Iya. Banyak tangganya, tangga banyak. Oh, ada. Iya. Saya ada rumah, Kak. Siapa tahu mau ki kasih satu ki. Jadi rumah tangga. Jangan ki jadi rumah tangga, nanti jadi pelakor ka, gang. Aduh. Minta maaf ini, Kak, hampir mi sampai ini di titik. Iya, di depan mi saya kasih turun tadi. Iya, saya di kota di situ ada kamera, Kak. Hah? Ada kamera di situ. Saya prank ki ini. Ih, gang. Kampret. Ih, saya prank ki dari tadi. Jatah, bukan prank-prank ka terus. Suka aku di-prank. Iya. Nda apa-apa ji kalau saya upload di YouTube? Nda apa-apa ji. Tapi maksudku saya, nanti marah istrita karena dikira ada hubunganta begitu, tidak ji itu, Kak? Tidak, Kak. Ini kan prank ji, Kak, toh. Oh, iya. Saya prank taksi online ini, Kak. Saya bikin, iya, kita penumpang kedua dari orang pegawai di sini, Kak. Karena kan kalau sering ka nongkrong di sini pasti dapat ka pegawai di sini. Termasuk kita, siapa tahu ada baper, Kak. Iya, Kak. Dan terus kalau yang singgah di channelku itu, Kak, nanti kita sebut ki nama IG ta toh, supaya teman-teman bisa follow ki semua. Siapa tahu teman-teman kepo ki, siapa itu, orang di mana, tanya-tanya gitu. Siapa tahu dapat ki juga jodoh dari ada yang follow ki toh. Iya. Ada yang follow ki IG ta. Bisa kita sebut nama IG ta. Nama IG ku Jeanny Hailey. Oh. NJEANYH LIEY. Iya. Terus, tabe, siapa tahu ada pesan-pesan motivasi buat teman-teman. Pesan-pesan motivasi untuk orang kita sayang, keluargata. Buat apa ini, keluarga? Keluarga, terserah, pacarta kah, temanta, orang kita sayang. Iya. Intinya jangan pernah meninggalkan orang yang lebih baik. Maksudnya dari kita begitu ya, karena kan ada orang yang baru nyaman. Oh, baru tiba-tiba ceritanya ada yang baru, dia lupakan ki yang begitu ya? Gitu. Oh, ya gitu lah. Iya. Saya juga bingung membahasakan. Membahasakan, tapi hati yang tahu. Asik. Oke guys, kalau kalian suka video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share ya, guys. Dan kepoin IG dia ya, guys. Makasih.